керстанал ду, мунепакъал ду, хьагӀ ю, гамо ю, курал ю, шен Ӏамалех тамаш бар ду, ша еш йолуш йолу Ӏамал, иза рияана яр ду-кх, цӀерхазмана яр, нахана гайтарна дуьхьа. Уьш шадерш а, тӀаккха хӀун ду аьлча, даге Дала ма де бохуш долуш долу хӀуманаш ду. Цундела оцу тӀарикъато, элчано, Делан салам хуьлда цунна, шен асхьабашна Ӏамийна болуш болу некъ, оцу элчан асхьабаш кара, церан табиӀинаш, царел тӀаьхьабаьхкина болуш болу, эвлаяаша а хьаэцна хилла болуш болу некъ, и тӀарикъат некъ, Далла тӀебоьдуш болуш болу некъ, тӀаккха оцу некъо нислуш хилла-кх уьш, и шен тӀогӀале санна, чугӀале таяре. ХӀунда аьлча Къуръан чохь а Дала муха боху: «Йовма ла янфаӀу малун ва ла банун, илла ман аталлаха бикъалбин салим». Садакъаллахул Ӏазим. И къемат де муха де хир ду иза аьлча, цу дийнахьа хьан дехнино а, я хьан доьзалша а хьуна пайда бийр боцуш де ду хьуна иза. «Илла ман аталлаха бикъалбин салим». Деле маьрша даг царна веанчунна, оцу маьрша даго а бен, цу дегӀан цу дийнахь пайда бийр бац цунна. Маьрша дог муьлха дог ду? Теша ма-деззара Делах тешна долуш долу дог. Дилла ма-деззара Деле ийман диллина долуш долуш долу дог. Веза ма-веззара Дела а, пайхамар а веза долуш долуш долу дог. И Дела а, пайхамар а веза ма-веззара везар вац, ахь везарна тӀехь къахьоьгуш ца хилча. Везарна тӀехь къахьегча вовзар ву, вовзар царна везар ву, везар царна герга хир ву, герга хилар царна кхоьрур ву. Цундела иштта хьадогӀуш ду иза тӀарикъата йолуш йолуш йолу макъам. Пайхамара а, Делан салам хуьлда цунна, муха аьлла цу хьокъехь: «Инналлаха ла яндуру ила аджсамикум». Дела шу догӀмашка хьожуш вац шуна, «ва ла ила суварикум», я шу суьрташка а хьоьжуш вац шуна Дела. ХӀара лекха ву, хӀара лоха ву, хӀара хаза ву, хӀара ирча ву, хӀара Ӏажа ву, хӀара кӀай ву бохуша, шу суьрташка а хьоьжуш вац шуна Дела, я шу догӀмашка а хьоьжуш вац шуна Дела. «Валакин яндуру ила къулубикум». Дела мича хьожуш ву аьлча, Дела шу дегмашка хьожуш ву шуна, «ва аъмаликум», аша еш йолчу Ӏамалшка а хьожуш ву шуна. ХӀа, цундела кхузахь а элчано муха аьлла? Дегмаш хьалха дехна-кх кхузахь. «Валакин яндуру ила аъмаликум ва къулубикум» ца аьлла-кх пайхамар. Шу Ӏамалшка а хьежа, тӀаккха дегмашка хьожуш ву аьлла. ХӀан-хӀа. И бохург хӀун ду аьлча, хьан Ӏамал ахь дагара еш яцахь, хьан нийят Делан дуьхьа долуш еш яцахь, боккъала а ахь и Делан дуьхьа еш яцахь, цундела Дела мича хьожуш ву аьлча, шу кийрахь долуш долу, шу дегмашка а хьожуш ву. ТӀаккха шайн теша ма-деззара Делах тешар а долуш, веза ма-веззара Дела везар а волуша, аша еш йолуш йолу Ӏамалшка а хьожуш ву аьлла пайхамар. Цундела и чугӀале таяш дерг, тӀогӀале ма адамига шега талуш ю, масала, вай хьалха ма-аллара, керстаний а, мунафикъий а таялу. Хьаъ, эцца диканиг тӀедугӀур а дуьхьа дуй, чалба а хьарчийна, тӀе оба а йоьхна, хӀокху дуьненна мел дерг а дина, о, хӀара санна мега вац аьлла, хӀара воккха эвлаяъ ву аьлла, дӀахӀотталур, муьлхха а керста а хӀотталур, муьлхха а мунафикъ хӀотталур. Амма кийрахь дуй цунна иза? Дац, дац. Дала ца делча хуьлуш дац. Дала делча а хуьлуш дац, тӀаккха Дала делларг ахь кхин а деш ца хилча. Дала делла долуш долуш долу ийманна ахь кхин а деш ца хилча, хӀунда аьлча ийманна дебаша а ду, ийманна лахлуша а ду. Цундела цхьа а шеко а йоцуша, и тӀарикъат Ӏилма, и оьшуш хилар, цул совнагӀа дукха баккхийрачу Ӏеламнаха, тӀаккха имам ГӀазали санна волуш волуш волу, тӀаккха и санна болуш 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 баккхийчу Ӏеламнаха а парз и хилар. ТӀарикъат царна вай деш йолуш йолуш йолу Ӏамалш, вай дог а меттадалуш, вай ойла а меттаялуш йолуш йолуш йолу и Ӏамалша, вирдаш хуьлу иза, Дела хьехавар хуьлу иза, нафал, Дала тӀедиллина долуш долуш долу парз Ӏамал йоцуш, кхин йолуш йолуш йолу Ӏамалш уьша, хӀунда аьлча, масала, вай ойла еш ма ву, масала, Илсхан-Юьртарчо хьалаьцча шен вирд парз ду аьлла-кх цо. Парз ду иза. Парз аьлча, хӀинца цхьаволчо и галдаккха гӀерташ, и харцахьа даккха гӀерташ, парза Делий бен тӀедилла йиш юй, парз Дела воцчунна тӀедилла, ша шен дегӀана тӀедилла йиш юй парз. Ойла е, масала, биргал дина долуш долуш долу хӀума Дела хьан дуьхьа, хӀара бӀе зуькар, Дала хьан мел веача шу хӀокху хенан чохь, ламазан тӀехь, пхеа ламазан тӀехь, хӀара Дела хьан дуьхьа лелор ду-кх ас аьлла, ахь нузар дина тӀеэцча парз хуьлуш ду иза. И дитча къа а ду хьуна, декхареша а ду ас дитахь. Цундела, тӀаккха парза а дина тӀеэцна ца хилча, муха лелор дара? Ахь нузар а дина тӀеэцна, Делан дуьхьа лелош ца хилча, муха хьоьгур дара хьан дегӀо Дела хьахош? Къа тахана Дала парз ду аьлла Къуръанца а, суннатца а чӀагӀдина лаьтташехь, ламаз ца до а дуккха мо и парз ду. Дала и парз ду бохушехь, пайхамара и парз ду бохушехь, Делера охьадеана, Дала тӀедиллина и парз а долушехь, и парз а долушехь ца до адамо ламаз, дегӀо мало йойтуш, и дегӀ эша ца далуш. И дегӀ эша хӀунда ца дало? Ӏамал, Ӏибадат кӀезиг долу дела, ийманна кхиуш доцу дела. Цундела имам ГӀазаличо а муха аьлла, и чугӀале цӀанъеш долуш долуш долу Ӏилма, Далла Ӏибадат дар, вирдаш дахар, Дела хьехавара, чугӀале хьан цӀанъеш долуш долуш долу Ӏилма, и санна долуш долуш долу хӀуманаша, уьша парз ду аьлла, цо а аьлла, и санна кхин болуш болу дуккха а Ӏеламнаха а аьлла. Цундела и иштта хилар, цунна тӀехь тидам тӀебахийта безаш, цунна царна тӀалам лаца безаш долуш долу дукха лакхара и Ӏилманах хилар, хьан чугӀале цӀанъяр, Дела хьехаварций бен, йиш ца хилар, аьтто ца хилара, иза Къуръан чохь Дала а хоуьйтуш ду, ХӀунда аьлча Къуръан чохь Дала муха боху: أستعيذ بالله، قل إنما حرم ربي الفواحش ما ظهر منها وما بطن. Ахь дӀаала боху шен элчане, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьайн уммате дӀаала ахь: إنما حرم ربي, сан Дала хьарам дина الفواحش, ирчу хӀуманаш, шарӀехь ца мегаш долуш долу хӀуманаш, хьарам долуш долу хӀуманаш Дала хьарам дина хьуна, муьлхаш, ما ظهر منها, царех гучехь дерш дина хьуна, وما بطن, царех гучехь доцуш дерш дина хьуна. Дала хьан хоуьйтуш ду-кх, ирчу хӀуманаш, шарӀехь ца мегаш долуш долу хӀуманаш, Дала хьарам дина долуш долу хӀуманаш, вайн гуш дерш хилар, вайн гуш доцуш хилар. Вайн гуш дерш муьлхаш ду, вай ма-аллара, къаьркъа малар, хӀума лачкъар, зина дар, гучехь долуш долу къинош ду уьш, ирчу хӀуманаш ду уьш. Амма кийрахь дерш, хьан дика ду уьш дӀадеха ахь ша дерш, уьш дӀадехча а пайда бац хьуна боху Дала, ахь хьайн кийрахь йолуш йолу харцо дӀа ца яьккхича. Хьан кийрахь йолуш йолу харцо хӀун ю? Вай хьалха ма-аллара, керстанал ду-кх, вал-Ӏиязу биллахӀ, мунепикъал ду-кх, ша лелаш долуш долу хӀума рияан леладар, сумӀатан леладар, хьагӀ ю-кх, гамо ю-кх, гӀийбат ду-кх адамехь долуш долу, шена ца хуург дийцар ду-кх. Цундела и санна йолуш йолу харцо а, тӀаккха и Дала хьарам йина ю хьуна, иза дӀадаккхара, Дела хьехавар ций бай хиг ца хилар юха а Къуръан чохь Дала хьан хоуьйту бай. Муха боху Дала Къуръан чохь, بعد أن أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: إن الصلاة, бакъ долу и ламаз, вай деш долуш долу, تنهى عن الفحشاء والمنكر, хьан дегӀахь долуш долу ирчу хӀума а, шарӀехь ца мегаш долуш долу хӀума а, и охьадуьллуьйтуш хила деза хьуна и ламаз. Иза а аьлла Дала, шен возаллех, сийлаллех дуй ма боу ша: ولذكر الله أكبر, ша хьагӀ вар доккхох а ма ду шуна, шу дегӀахь йолуш йолу харцо шуьгара дӀаяккхар. ХӀунда аьлча ламаза цхьа биргал йина йолуш йолу хенаш чохь бай дац иза. 5 минотехь дойла, 10 минотехь дойла иза. Мел дегӀа дича 20 минотехь дойла иза шен суннаташ царна. И дийна хьалаьцча 24 сахьтаха, оцу ламазан дӀайогӀучу шегга сахьт хан бай яц, Дала тӀедиллина парз ду иза, хьуна лаахь, ца лаахь дан дезаш. Цундела и ламаза ахь гӀопал волуш дан тарло, ва ма везар Дела дага ца вогӀуш дан тарло. Цундела аса ламазо шуьгара харцо дӀайоккхуш хила езаш ю шуна шу кийрахь йолуш йолу. Шен возаллех, сийлаллех дуй ма боу ша, ша хьагӀ варо шуьгахь йолуш йолу харцо дӀа чӀогӀох ма йоккхуьйту шуна. И харцо дӀаяккхарна, ша хьагӀ вар доккхох а ма ду шуна. والله يعلم ما تصنعون, аша деш долуш долу хӀума Дела хууш а ма ву шуна аьлла, иштта Къуръан чохь Дала биргал дина. Цул совнах вай чухле цӀанъян езар, вай чухле цӀан ца йича вайгахь дин ца хилар, пайхамара а шен хьадисашкахьа биргал дина дуккха а меттигаш ю, цареха цхьа хьадис ду. ТӀаккха пайхамара аьлла, Делан салам хуьлда цунна: لا تحاسدوا ولا تناجشوا ولا تباغضوا ولا تدابروا ولا يبع بعضكم على بيع بعض وكونوا عباد الله إخوانا. ГӀовши хьагӀнаш ма елаш, гӀовши гамонаш ма елаш, гӀовши оьгӀаз ма эгӀалаш, гӀовши бакъаш ма дерзаделаш. ГӀовши шайн меха тӀехь, гӀовши бусалба хӀокху хьайн бусалба ваша бийцан болуш болуш меха тӀехь мах ма бийцалаш. Делан лайш долуш бусалба вежарий хилалаш. المسلم أخو المسلم, бусалба стаг бусалба стеган ваша ву шуна. لا يظلمه, цо цунна зулам а дийр дац шуна. ولا يكذبه, цунна харц луьйр вац иза, ولا يحقره, цо шен лахар а лорур вац хьуна иза. Бусалба стеган шен, кхин бусалба стаг шен лахар а лара йиш яц хьуна, цунна эшботта а йиш яц хьуна, цунна зулам дан а йиш яц хьуна. التقوى ها هنا, элира аьлла-кх пайхамара цигахь. Кхузза иштта пӀелг хьажош. التقوى ها هنا. ХӀу меттехь ду шуна Делах кхерар. Шу тӀера духар царна дац шуна, аша мел даккхийри духарш духарц, иштта дац, Делах кхерара хӀу меттехь ду шуна аьлла, кхуза уьшар дира аьлла-кх пайхамара даг тӀе. Цундела пайхамар уьшар дина йолуш йолу и меттиг цӀанъеш деанарг хӀун ду аьлча, элчано хьадеана долуш долу, элчан асхьабаш хьадеана долуш долу, цаьргара хьаэцна, вай ойла еш хьадеана долуш долу, вай тӀарикъаташ ду, вай тӀарикъат ду, веза хила волчу АллахӀ Дала ша реза волчу некъа тӀе нисдойла вай, ша реза волуш долуш долу Ӏамал-Ӏибадат дан, ийман, тофикъ, собар лойла вайна. Дала бакъонна тӀехь нисдойла вай. وأقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم. والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. يا رسول الله، يا حبيب الله، يا عظيم الجاه، نظرة إلينا. الله، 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 الله. تقلب وجهي في سما الحب